À travers ce communiqué signé le 6 mars 2022, l'Arabie saoudite lève la plupart des restrictions liées à la lutte contre le Covid-19. Ces restrictions limitaient considérablement la fréquentation de deux saintes mosquées, la mosquée de la Mecque et celle de Médine. Permis de prière, distanciation sociale, port de masque à l'extérieur, demande de statut vaccinal et le test PCR sont autant de mesures retirées du registre d'exigences pour la fréquentation du Masjid al-Haram. Sur ces images, tournées le 8 mars dernier, on aperçoit les fidèles musulmans prendre d'assaut l'esplanade de la mosquée de Kaaba. Une présence qui s'est accrue après l'annonce de cette nouvelle. De leur côté, les agences de voyage se préparent déjà pour l'organisation du petit pèlerinage à la Mecque. Amadou Modibo, promoteur de l'agence agréée Sama Voyage, se félicite de la réouverture de ces lieux de prière. Hikka bo Allah maɓɓitani en umra Ramadan be hijjoore fuu to Allah hoddiri. Ngam man ɗo, min ɗo ɗaɓɓitira julɓe Allah, marɗo anniya yaago hijjoore be umra pat, o wara biro Sama Voyage, o wara o winndita, o enregistra, ɓe waɗana mo. Mo walaa passeport wara, min wallita mo no waɗa passeport. Marɗo passeport bo, o wadda passeport maako, o wara o inscriba. Min ɗo mari jahaale ɗuɗɗe to Allah hoddiri. Kala nde weeti fuu, to piirol ɗon nder Cameroun ni, Sama Voyage ɗo mari jahaangal dillata Arabie Saoudite, gal Yaoundé, gal Douala, dillirooɓe gal N'Djamena, wonɓe gal Nigeria yiɗi dillugo, ɓe pat Camerounais ɓe foti ɓe hoosa visa haa ɗo ɓe dilla gal ɓe yiɗi ɓe waɗa umra maɓɓe. Min ɗo mari vol haa Garoua bo to Allah hoddiri, vol man umman joweeɓre suumaye, le 7 avril, warta bo le 3 mai, to Allah hoddiri haa gal Garoua. To ngam man ɗo, min ɗo ƴowna kala julɓe Allah, marɓe haaji waɗa hijjoore ko umra pat wara biro Sama Voyage be ko ɓuri yaawugo. Ɓe wara min huwana ɓe kuugal boongal, timmungal, halal, tokkingal sunna Nabiijo sallallahu alaihi wa sallam. Dans la foulée, le ministère du Hajj annonce que le grand pèlerinage de cette année se fera avec un grand nombre de musulmans venus du monde entier.